Oi! Ina aku Yupin dan ina aniku Hipin. Lagi saka kami katuluh. Ye, nasi bungkus. Ada daging lagi. Ina tata kai ngari. Ina maknaun. Ura uhni. Hari, nun siru. Paling-paling kenah karing. Nah, awis itak. Tulak mantat. Ina, ma ki itak diatet lan. Hari, aku pikir-pikir. Ura uhni. Nah, nah. Ais papai. Kuta sa wenaan inun sa. Iya ele.